Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Таңһчин өдрин шин зәңгс тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Баһ Дөрвдт эн җил тосхгдсн дундын школ секлһнә байрин керг-үүлдврт орлцв. Энд 225 сурһульчнр сурч чадхмн. Шин школ 2 җилин эргцд тосхгдв. Кабинетмүд шин оборудованьта, шишлң немр кичәлмүд давулдг өрәс бас бәәнә. Объект региона «Эн цагин школ» келн-улсин «Образование» төсвәр күцәгдв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Эн җилин зунар шин школын тосхлт Баһ Дөрвдт төгсв. Һаха сарин 1 шинлә Бату Хасиков дундын школ секгдсн байрин керг-үүлдврт орлцв. Региона Толһач цуг хурсн әмтиг Медрлин өдрлә йөрәҗ, сурһульд болн көдлмшт сән күцәмҗ дурдв. Школ Хальмг АССР-ин ачта багшин, Хальмгин сойлын ачта көдләчин Кермен Даваевна Убушиеван нер зүүв. Байрин керг-үүлдвр давсн хөөн 24 бичкдүд негдгч классин сурһульчнр болв. Эн байрта, ик чинртә өдр школд эдниг эк-эцкнр көтлҗ ирв. 11-гч класст зурһан сурһульчнр сурчана. Эдниг амр биш сурһулин җил, ЕГЭ шүүвр болн ик сурһульд орх кем күләҗәнә. Эднә келсәр, сәәхн шин школ йоста байр үүдәҗәнә. Эн школ региона «Эн цага школ» болн келн-улсин «Образование» төсвсәр цагин некврәр күцәгдв. Объект сурһулин кабинетәс, 200 күн багтдг актов залас, художественн гимнастикин кичәлмүд давулҗ болх өндр ората спортын залас тогтна. Дәкәд болхла логопедин кабинет, музей, урчнрин кабинет бас бәәнә. Информатикин кичәлмүд шин компьютермүдтә кабинетмүдт давхмн. Биологин кабинет шин микроскопмуд бас бәәнә. Карнуса Делгр, Кашрана Ноһан, Увшана Чир, «Таңһчин өдр», Баһ Дөрвдә район. Таңһчин һардач Бату Хасиков Хальмгин государственн болн муниципальн сурһулин учрежденьст көдлҗәх баһ наста багшнрт сар болһн мөңг өгх зәрлгт һар тәвв. Эн шиидвр багшин көдлмшин чинр өөдлүлхин төлә кегдҗәнә гиҗ сурһулин учрежденьсин көдләчнрин ноха сар давсн конференцд Бату Хасиков келсмн. Эн зәрлгәр 5000 арслң мөңгн цуг баһ наста багшнр 35 нас күртл авч чадхмн. Энүгәр Хальмгин 689 багшнр дөң авхмн. Таңһчин хазниг батлхларн, җил болһн энүг тоод авх кергтә гисн заквр Бату Хасиков правительствд өгв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеев таңһчиг усар тетклһнә төрәр шуд эфир давулв. Усна төр Бату Хасиковин давулсн шуд эфирин йовудт бас босхгдсн билә. Эн төр хойр әңгәс тогтна. Усн күртҗәхш, дәкәд болхла усна чинр му болҗана гиҗ Бату Хасиков цәәлһсмн. Эн өдр регионд бәәх 7,4% әмтн сән чинртә уудг усар цутхлң усна системәр теткгдҗәнә. Эн туст ямаран төрмүд хаһлгдҗахин тускар Наран Кюкеев келв. Хальмг Таңһчд әмтнә зөв хардг төрәр үүлддг шин уполномоченн Валерий Чуб журналистнрла харһлт давулв. Эн цол даах шиидвр эн җилин ноха сарин 10-ла Олна Хуралын сессьт авгдсмн. Валерий Чуб Яшалтан районас, 1991-гч җиләс авн Хальмгин прокуратурин органмудт көдлҗ йовсмн. Ах мөшкәчин, района прокурорин, таңһчин прокурорин нөкдин, прокуратурин мөшклһнә заллтын ахлачин дарукин цол дааҗасмн. «За безупречную службу» темдгәр ачлгдсмн. Күүндврин йовудт түрүн күцәх төрмүдин болн йосна, олна организацмудла хәрлцә тогтахин тускар келв. Дәкәд болхла Әрәсән олн әмтнә зөв харлдг уполномоченн Татьяна Москальковала болсн харһлтын ашин тускар келв. Ода коронавирусин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмгт 90 күн ковид-19 гемәр гемнв. 119 күн эдгәд больницас һарв. Ода инфекционн больницар 740 күн кевтнә. 33 күн күндәр гемнҗәнә. Тер дунд 12 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән эмчин хәләврт 4201 күн бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Лаганя района Красинское селәнд селәһәр ордг хаалһас авн дундын школ күртл хату хаалһ тосхгдхмн. Хальмгин правительств эн кергт 14 сай шаху арслң мөңг йилһв. Өдгә цагт муниципалитет көдлмш кех аукцион давулх белдвр кеҗәнә. Красинск дундын школ күртл сән хату хаалһ уга гисн төр региона Толһачла давсн шуд эфирин йовудт тәвгдсн билә. Сүл 2 җилмүдин эргцд таңһчд 300 дууна хаалһ ясгдҗ, эн туст бәәх некврлә ирлцүлгдв. Удл уга регион селәнә хату хаалһ тосхлһнд 100 сай арслң немр мөңг авхмн. Күндтә хәләһәчнр, мана эфир төгсв. Сән менд бәәтн.